ملک ءِ ایدگہ سردیں ہند ءُ دمگانی وڑا پنجگور ہم سکا سرد بیت، بلے بدقسمتی ءَ پنجگور ءَ سردی ءِ، یعنی کہ بزاں گیس ءِ ہچ وڑیں آسراتی نیست انت۔ پمے خاطر ءَ ادا مخلوق سردی ءَ سک باز پریشان بیت۔ پنجگور ءَ گیس اگہ کیت انت، گڑا سلنڈرانی تہا چہ ہمساہگ ملک ایران ءَ کیت انت۔ چہ ایران ءَ پنجگور ءِ جیرک بارڈر ءَ گیس ءِ را آیگ ءِ اجازت نیست، بلکن چہ ڈسٹرکٹ کیچ ءَ چو کیت انت، پمے خاطر ءَ گیس ادا سکا مہنگا انت، گریبیں مردم زرت نہ کنت۔ 15 روچی بی سردی ءِ یک لہرے چلگا انت۔ مرچی پنجگور سردی ءَ گیس ءِ سسٹم ادا ہچ نیست انت۔ اما اگہ چمشانک بدیاں، گیس یک وڑا ہچ رسگا نہ انت۔ بلوچستان ءَ گیس درآیگ ءَ انت، باقی دگہ علاقہ سر بوگ ءَ انت، بلے انگی پنجگور ءَ گیس سر نہ بوتگ، ادا سر نہ انت۔ ادا مردم اشی کہ چہ ایران ءَ یک گیسے کاینت چہ گاڑیانی سرا، گڑا اے سلنڈر تہ کاینت ادا پنجگور ءَ رساں، گڑا ادا پنجگور ءِ مردم ہما بزگ ادا چہ گیس ءَ اے زرت نہ کاں۔ یک سلنڈرے قیمت 2400، 2500 ءَ تہ اے ملک ءِ تہ ارتہ سر انت۔ اے ملک ادا چی نے، دار نے، سہولت نے، گیس نے، ما یک گریبیں مردمیں پیریں، ما گورا مرتاں۔ تو مہربانی کن، یا سہولتے پہ ما بکن۔ ادا سک سردی بیت انت، ادا ہم سہولت سردی ءِ آسراتی نیست انت اور گورنمنٹ ہم بازیں سردی ءِ واسطہ یک بندوبستے بکنت ہمے واسطہ۔ ادا گیس کہ کیت انت چہ ایران ءَ سلنڈر ءِ ذریعہ کیت انت، آئی تہ کم از کم 10 کلو یا 8 کلو آں 2000 روپی زر ءَ ما زورنت انت۔ اور من نزاناں اے گیس ءَ ما بزوریں وتی نان ناشت بکننت انت یا سردی ءَ وترا پتا بنت انت۔ پنجگور ءَ نشتگاں، پنجگور یک سردیں علاقہ اے، ادا ہچ سہولت نیست انت۔ ادا گیس ءَ چہ ایران ءَ کہ ایران ءَ را سواب بدنت انت، 2000 ما سلنڈر زوراں، سلنڈر ءَ ما نزاناں ما نارشت بہ بنائیناں کہ وتی سردی ءِ واسطہ استعمال کننت انت۔ تو گورنمنٹ ءَ وت دزبندی باید انت علاقہ انت سردی ءِ واسطہ انتظامات بکنت انت۔ عکس کش اوریا، عمر ماجد، وش نیوز، پنجگور۔